Gotengen ke kantor ten. Tidak kira, Bos. Ya, hau nene. Wah, gara kira ku, aku co. Pat sedap ne kiten. Bagian mantap dia. Aku susah kah, susah kah kita. Ne, boi dah kene. Tidak, maaf, tidak mata dia. Tidak mata. Mantap kan? Mantap mo, gara-gara aku pecah air, pecah bangi. Curang pecah. Orang pecah. Cek depan masuk be. Kenapa, Bos? Imo kau anggota ke, ulang kolotsu. Bentung ni bentungan. Bisa kau kira, Bos? Ah, kau konen, milang konen. Dah, ulang pe si kolotsu. Ayo, pernah masuk kantor kami ya konen. Kita tengen le ruang bos ta. Kita, kita, kita. Ah, Satpam, tugasmu kare. Oke, aman nih, Bos. Selalu. Bah. Ke menengan. Kune kiki nganggo ngapi ken ke? Ko menengan, Bos. Mende nen, Bos. Kolot nen. Kurang, Bos. Ola. Ulang pe ko ributsu pe. Ah, ulang kolotsu pe. Enggo idah ke ruang nen. Luasna kele, kursi bos men. En rot empuk en. Bisa njot-njot. Wah, bagi keliling dunia, Ripal. Ketahuan, ha? Biasa ada si njot-njot i ko. Njot-njot kune, Bos. Pala naka krimbet kite. Njot-njot nang nunggu. Tahu lebih udah njot-njot i. Njot-njot aku. Wah, bagi dah. Ah, Satpam, Omi, Ripal, rasa ke le bangku ade, duduk ke lebe sen. Ditetonggang, agak ke tetonggang. Tunggu, Bos, saya kan. Itu dia. Ini kadang-kadang kita sendiri. Emang pe. Ati tawehne. Kita semua kolot nabak, Bos. Tuh, aku tahu. Nggak pecah, nggak tes. Rasa boleh, ya, pasti rasa. Kita mau tujuan teh. Wuh. Wuh. Nirah kocok. Mantap ora? Empuk, Bang. Ya, memang bos teh. Ndak kolot. Iya, pe kolot. Wah, luar biasa. Kadang pek tapal, Bos, kali berhenti ya, Bos. Nokok mang bos milih bekas ni. Tidak, Bos. Goyang orang, batu riwak kuning. Orang ne ke kelak na sopan, ini bagi kisah cakap kundul kene. Marang bikin ada tamu nggo mo. Lah biasa kan begini, kene pemende-pemende citok, pemende. Oh, belum longkok nanti. Anak alam tahu ini. Udah tahu tak orang? Tahu ya? Ya, paling tahu ni. Bagi takkan si guling, bak tutuk. Kalau mami mau bos, orang pernah makan tuh, kan? Mari makan, mantep kecil. Mending kau duduk ini. Ini, Bos, malam mu. 1000 bicara. Ipe, aku, Bos, dulu kami, Bos, ini, Bos. Bagi kan mantap, enggo. Tiga. Satu, dua, tiga, masuk, ya. Security, buka le pintu te. Lontong besar ini benar. Security, laksanakan tugas. Oke, aman nih, Bos. Bahasa Indonesia tuh. Ya. Tiga. Njot-njot kune, Bos. Pala gas primbet, njot-njot. Tahu pernah masuk kantor, tahu kan? Biar cop yang. Dia tahu ora? Ket, ket, ket. Tiga. Bagi kan mantap, enggo.